Къамма организованно хила дац вай аренца догӀун. Вай понятеш ю, кхетамаш эбина вай. Пачхьалкхий, Ӏедаллий, и кхетамаш вай эбар бахьанехь, и цо догӀун дина зуламаш ду вайна. ТӀаккха динехь болу кхетамаш тоже эбина бара вай. И вай эдина хилла ойланаш тахана цхьана хорша жим-жим ярзош, белхаш, хӀинцалц бина белхаш, цо результат луш, жим-жим хьадогӀуш ду вай. Нахана дукха мел дуьйцу кегало кхетта со догӀун. Дукха дийца ца деза вай, хӀинца гӀулч яха еза, то есть шагиш предпринимать де еза вай гӀазкхийн маттахь аьлча. Уьш я догӀун вайн Дала цхьа аьтту неӀарш йиллина, Делан къинхетамца догӀун. Шен замане хьаьжна а ду иза. Цхьа зама тӀе ца яьлча, дуьнен тӀе цхьа хьелаш хийца ца делча, иштта аьттонаш вай хӀуьттур бацара ма-дарра дийцича догӀун. ТӀаккха аш хӀиттанчу хенахь цхьа хӀума ду, хӀокху вай тобано, Барт Маршо боху тобано, гена хьалхе ойла яр, и башхалла хилла ю оцу кхечу тобане хьаьжча догӀун. ХӀара санна де тӀедеъча, дуьне муха хьожур ду вайга? Вай Дала хьалагича муха вайх ойла йийр ю цара? Церан меттехь хилча вай муха ойла йийр яра? ДӀаяханчу заманашкахь ду хӀара санна хьелаш хӀиттиний, хӀиттинехь цигахь церан муха жамӀаш хилла хӀара санна долу хӀуманна? И массо а хӀумнаш терзан тӀе а дуьсуш, диста а, дуста а дуьсуш, цунах догӀун цхьа сацамаш а беш, и сацамаш а вай нахе дӀа а кхийдош, цхьана дикане кхача гӀиртинера и тоба догӀун. И некъ чолхе баьлча, оцу тобанна юкъахь а хилла чӀагӀо йоцуш болу нах ма-дарра дийцича догӀун. Кхоччуш я цунах ца кхеташ, я кхетахь а цу тӀехь догӀун чекхдолу чӀагӀо йоцуш. Уьш шадерг тахана дӀадаьлла, уьш дийца а цхьанний ваьснаш а вай нийят дац. Амма цу тӀехь чӀагӀо йолу нах а хилла цу юкъахь догӀун. Уьш кӀезиг биснехь, оцу чӀагӀон тӀехь уьш чекхбевлча, тахана Дала хьо гу буьххье ваьлча, хьуна гу дехьарниг гойту. Оцу буьххье хьалакхаччалца сатоха дезаш хуьлу оцу буьххье хьалавоьдуш волу таг, ирхо хала ма ю яккха догӀун. Цхьа ирхо яьккхича, кхана юха шолгӀа ирхо, кхоалгӀа ирхо хуьлу, ламанца лаьттачунна хаьа иза догӀун. Амма цу дуьххьара ирхо хьан яьккхинчул тӀаьхьа кхидӀа йолу ирхонаш гучуйогӀу хьуна. Иштта бу хӀара болх, хӀара беха болх бу, хӀара хала болх бу, хӀара вайн сих чаккхехар йолуш болх бац. Амма вайца кӀела а хевшина, оцу гуна кӀела а хевшина, вай ойланаш еш яккхий, иштта хилча дикар дарий, вуьшта хилча дикар дарий бохуш Ӏарха, хуьлуш дац цунах хӀума. Вайн хьалха гу бац, ирхо яц, вай шерачу аренгахь ду бахарх а, и ша-ша Ӏехор ду. Уггар доккха гӀалат и дара вай догӀун. Вай массо а хӀума дика ду, вай массо а хӀума карахь ду, вай массо а хӀума вай хьалхарча дина даьлла, вайна собар дича догӀун, Дала ша-шех догӀун хьалур ду вайна бохуш, и аьшпаш бара вайна бале бевлларш догӀун. Вай динарг бен хир долуш дац, вай хӀума дан кечдалийтийша, доцург дац алий, къобалдайша, дан дезарг дан дезаш ду алий, къобалдайша, и бен кхин цхьа а къовсам хила бац вай ма-дарра дийцича. ХӀунда аьлча цхьа проблема ялахь, цхьа хало ялахь, оцу халонан шен цӀе хуьлуш ю. Оцу халонан шен нийса йолу цӀе ца яьккхича, оцу халонах хьо тӀехвалалуш вац догӀун. И нийса цӀе йоккхуш яцара вай. Тхо хӀорш ду, тхо вуьш ду, дац. Доций, замано гойтуш ду догӀун. И доцург дийцаро догӀун кӀел дитина ду вай къам. Цундела Дала мукъалахь кхин цхьа йина чӀагӀо юха а ца еш, юхара хабар цхьа даржа а ца деш, дийцаре а ца дуьллуш, ас тахана доцца символан кхеттал хӀума аьлла, ас тӀехь догӀунара саца а дина, вай кхидӀа къахьега дагахь ду. Къахьоьгун дерг хӀун ду аьлла тӀаккха и шолгӀа агӀо ю. Къахьоьгун дерг тахана, хӀо дуьнено шен бӀаьрг тӀе биллина лаьттачиг Украина ю. Иза Украинан цхьа даккхий сатийсарш дуй те, цхьамма намёк йира-кх догӀун, дац догӀун. Вай дерриг сатийсар, вай дерриг тӀетовжал Далла ду. Вай кхоьллина волчу Далла тӀетовжар ду вай дерриг. Амма тахана Дала оцу Украина чохь массо а дуьненан бӀаьрг тӀехӀоттийна, и пачхьалкх нисйина, цу чохь боьду тӀом. ТӀаккха цу чохь беш болу сацам тахана чӀогӀа ладаме бу иза догӀун. Цу пачхьалкхо тахана шен мостагӀ, оцу мостагӀчун уггар луьра дуьхьал лаьттинарг вай къам дуй дага а деана, иштта цхьа Дала догӀун аьтто бина вай, вайна цара тидам тӀебахийтар догӀун. Вайца юкъаметтиг лело, цара шайн Ӏедалехь хьошах тоьхна тоба ю, межфракционное объединение олу цунах догӀун. Свободная Ичкерия цӀе а тиллина, хьошах тоьхна тоба ю цара. Оцу тобано вай кхузахь нохчийн аренца йолу диаспора шуьй доцург ца дуьйцуш, уьш цара векал бина нах хьагулбина, гулам а бина, съезд а дина, цигахь догӀун харжам а бина, кхеташо гӀовш а тоьхна, оцу кхеташонца йиш еш болх бийр бу аьлла цара хьакхайкхийна догӀун. КхидӀа дерг а хӀинца вай хьалха а уьдуш дийцарх са яц, вайга хьахо дийна цара дуккха хӀумаш ду. Уьш реализовать дар ду вайн тӀехь дерг. Уьш реализовать дан цхьа жима баххаш бахка беза, хӀокху вай бахка беза, хӀокху аренца догӀун. Вай хӀинца цхьацца исполнительный догӀун комитет ю кхуллуш, цунна дакъош ду кхуллуш. Иза аьттехьа Ӏедал дац, я кхузахь вай Ӏедал тӀехь латто догӀун, вай махкахь дац, вай пачхьалкх кхузахь яц. Вай пачхьалкх дӀалаьцна йийсарехь ю, амма вай гӀуллакхаш кхочушдан, вай мукъадаккха дезаш долу къамий, вай мукъадаккха безаш болу мохкий гӀуллакхаш кхочушдан, вайна цхьа меженаш еза, и меженаш ю уьш догӀун. Иштта кепаца и нах реза а бу догӀун. Доцург дийцина уьш реза бац. Доцца аьлча и ду, тӀаккха хӀинца дерг а вайх доьзна ду, хӀоцуш ладугӀуш долу шуьгара а гӀо эша а там бу. ТӀаккха орцабевлла нах а бу вайна гӀуллакхана, шайгара говзалша а, шайгара хьуьнарша а, вайга хьа а кхийдош догӀун. Кхин тӀе оьшуш хӀума хилахь, вай кхин ала а эр ду, делахь дерриг а освоить дан вай тахана аьттонаш бац. Хьоьга масала догӀун, дерриг а освоить дан, хӀинца машинаш деш яц вай развёрнуто догӀун. Вай жим-жим разворачиваться дийр ду Дала мукъалахь. Шуьга тхайн оьшург хоуьйтуш хир ду, шуьгара догӀун кхетаре, шуьгара гӀо хиларе са а туьйсур ду-кх вай Дала мукъалахь.